Benɛ́ví nyɔ̌nu, Benɛ́ví súnnu, azǎn 11gɔ́ lidosun xwe e mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn ɔ́, mǐ mɛ bǐ mǐ ná cí te hoo, wá yi zé togán é ná nɔ to mǐtɔn sín nukɔn nú xwe 5 e jǎwe lɛ́ɛ ɔ́. È ma glɔ́n hǔn dán nú mɛ ɖé ó, è ma ka tún adǎnfɔ te ó. Azɔ̌ e nyí toví ɖagbe sín azɔ̌ e nyí gǎnsísɔ́ ɔ́, mǐ ná yi bló kpódó ayɛ̌sí kpó fífá kpó. Ɖó nǔ e ná nɔ tají, nǔ e ná vɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn ɔ́, é wɛ ná nyí to mǐtɔn e nyí Benɛ́ to é ɔ́. Mǐ ná yi bló azɔ̌ énɛ́ kpó ayɛ̌sí kpó fífá kpó. Toví ɖagbe xɔ mǐ mɛ bǐ mǐ ɖó ná ɖe. Wɛn élɔ́ e se mi ɖe ɔ́, Partage Diaspora Béninoise kpódó ADLSS kpó wɛ ɖɔ má dó ɖó tómɛ nú mi, nú mǐ ma wá ɖo takínkwín kán wɛ káká bó wá dɔn hunnyahunnya wá to yɛ mɛ ó. É ka ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn.